Ñukanchipa tukuy ima elemento, sumak elemento kan. Wayrawanmi ñukanchika kawsay ushanchi, wayra illaka ñukanchipa samayka illanakami kan. Entonces, chaymantami shuk sumak elementota charipashkanchi, ñukanchiman hatun apu hawapi kawsak, ñukanchiman kayta yanapashka kan. Chay kashkamantami samaykutaka ñukanchika punllan punllan Tayta Dios karashkapika pujashpapash purinakupanchik. Chaymi kan, shinallata samaypash tukuypa, Pachamamapapash sumak kan. Chaykuta nishpa kapani, chaykuwan kallaripani, alli punllakuta charishpa kapashunchik tukuylla mashikuna. Kaykumi kapan yaku mamita. Yupaychani yaku mamita, ñukanchik kawsaykuta karashkamanta. Kay yaku mamita, ñukanchik tukuylla kaypi kashkakukunata, tukuylla mana allikukunata anchuchishpa, ñukanchik shunkukuta mushukyachishpa kapay, chashna kachun yaku mamita. Chashna kachun. Kay allpa mamita, yupaychani allpa mamita, kan ñukanchik tukuyllapa mama kashkamanta, kanpi tiyanchik gulpi wiwakukuna, gentekuna, pagui mamita, kay kawsayta karashkamanta, kan mamita charikunki ñukanchik punta taytakunata, shinallata allikachishpa kapay tayta mamita. Chashna kachun. Ñukanchipak nina, ñukanchipak yawar kapan, kaypi kanchik tukuylla elementokuna, kaymanta sumak ñukanchipak yawarkunapi tukuylla hapirishpa shinllilla ñukanchik yuyaykuna ashtawan shinlliyachun. Chashna kachun. Chashna kachun. Nina mama, yaku mama, allpa mamalla, wayra, ñukanchipak samay kawsay. Chay tukuykunamantami ñukanchik kapanchik, chay tukuykunamantami ñukanchipak yuyay, wayramantami ñukanchipak yuyay kawsarin. Shinallata allpa mamamanta ñukanchipak aychaku, ñukanchipak cuerpo ninchik, cuerpotaka kichwa shimipika nirin allpa kamashka. Ñukanchipak allpa kamashka kanchik. Shinallata ñukanchipa yawar, yaku mama, shinallata ñukanchipa nina mamakuwanmi espíritu ninchik, ñukanchipa samay, ñukanchipa kawsay. Shinami kapanchik, ñukanchipash shina allpa kamashka paktachishkami kapanchik. Chaykunami kapanchik, shina kaymantami runa nishpa riksiripanchik, runa warmi, runa kari, runa wawa, runa kuytsaku, runa wampraku, ima kashpapash runaku. Y ñukanchipak kawsaypika tukuyllama ayllu kapanchik, ninchik runa allkuku, runa misiku, runa atallpaku. Shina tukuyllamari shina runa kuchiku, shinamari tukuylla kawsapanchik, shuklla ayllukumari kapanchik. Shinallata yurakukunapash, runa saraku, runa purutuku. Shina tukuy runa, runa papaku, runa millukuku, runa ukaku, tukuy, tukuymi shina aylluyashpa kawsapanchik. Tukuymi shina rimarishpa, kuyarishpa kawsarina kapanchik. Shina kawsashpaka ñukanchipak kawsay mushukyankami. Shina kawsashpaka, ñukanchipa wawakunapash kawsayta kuyankami. Mana kashpaka, ñukanchi wawakunaka karuyankami, shikanyankami. Mana runa kanitaka ninkachu. Chayka ñukanchipa makipimi kapan, ñukanchipa shunkupimi kapan. Imakuta rurashpapash, tukuy shunkuwan rurapashunchik. Tukuy shunkuwan rurashpaka, imakuta rurashkapash kuyayllaku paktapankami. Shinami ñukanchikpak kawsaytaka paktachipashkanchik. Shinami ñukanchikpak runakunaka kawsapashkanchik ñawpa, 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 ñawpa kawsaymanta. Y shina ñawpaman ripashunchik. Chaymantami ñawpak shimi ishkay yachayta charin. Sarun, sarun, sarun kawsaymanta, shinallata ñawpa, ñawpa kipa kawsaykaman. Shinami shuklla, shuklla kawsay kapanchik. Chaypika wakinkuna yuyapashkankichikmi, ñukapash shina yuyaparkanimi. Tapurishpa, imamantata ñawpa saruntaka kutin ñawpa nishpa rimak kashka? Kutin imamantata ñawpamanmi rinchik nishpa ninakushkanchik nishpa tapurishkanchik. Chaypimi ña ñukanchikka yachak chayapanchik. Ima kashpaka ñukanchikka kay ñawpaman rikunchik, kay ñawpaman rikunchik, kay ñawpaman rikushpa, kay ñawpaman rikushpami ñukanchikka ñukanchikpa kawsayta paktachinchik. Runa kawsayka shinami kan. Kay ñawpami mishu shimipi nishpaka pasado, kay ñawpami mishu shimipi nishpaka futuro. Shinapash ñukanchikka chay ishkay ñawpaktaka chayllapitami yuyanakunchik, mana kipaman. Mishukunami el pasado y el futuro nishka ninakun, shikanyachishka, ñukanchikka mana shikanyachinchikchu. Kay ñawpawan, kay ñawpawan ñukanchikka paktachishpami shuklla yuyayta paktachinchik. Shinami ñukanchikka runakunaka kawsapanchik, mamakuna, taytakuna. Kikinkuna rimapankichik kuri shimi nishpa. Imata kuri kan? Kurika kanmi ima kashpaka Inti Yayamanta yuyayta paktachimushka, inteligencia solar, Inti Yayapak yachay, Inti Yayapak sumak yachay. Inti Yayaka mana yankata kunuchinkapaklla kanka, mashikuna. Inti Yayaka ñukanchikta yuyachik. Chaymantata ninchik shina wakinpika, chiri, chiri, intipish na llukshinchu, ni ima pensamientopish illa, pay yanka, pay kurparishka, pay upayashka kaypi kani. Upayashkamari, upayaritamari upayarin. Inti mana llukshishpaka kulpimari yuyaykunapishmari chinkan, ninchikmi. Chaymi inteligencia solar, inti, chaymantami ñukanchikka runakunaka intipak churikuna kapanchik. Rikuychik, pero kikinkuna ama nipankichikchu, kutin imamanta na intipak ushikuna kapankichik nin nishpa, na. Churikunaka chay karipa warmipa shuklla shimimi kan, na shikanyachishkachu kan. Chayka, intipak churikuna nishpaka karitapash warmitapash tantachishpami intipak churikuna nishpa riman. Chayka, ñukanchikka inti wawakunami kapanchik. Inti wawakunaka maypita hatun ushayta charipanchik? Shunkupi. Chaymantami ñukanchikka ninchik, ñukanchikpa shunkumi yachan. Ñuka shunkuka yachankallami, yankamantami umachinkapa munakunki. Ñukanchikpa umaka mana clarota rimanchu. Ñukanchikpa shunkumi clarota riman. Kanka umachinkapami nikunki. Kanka umachikmi kanki. Nachu? Ñuka shunkuka tukuyta yachanllami. Ñuka shunkuka tukuyta ashta. Ni llullaytaka mana llullayta ushawankichu. Ñuka shunkuka tukuytami yachan. Chaymantami ñukanchikka shunkuwan yachak mamakuna, taytakuna kapanchik. Mana ñukanchikka intelectualka kapanchikchu. Inteligencia ninkichik, nachu? Inteligenciata umapilla nishpa, inteligencia na. Ñukanchikpa inteligenciaka shunkupi inteligenciami kapanchik. Shunku yachay. Chaymantami shunku yachay kapanchik. Chay shimikuwan shina kashpaka shunkukuta hapishpa ñukanchikka kuyaylla kay kallarikutaka paktachipashunchik. Tukuykuna kikinkunaka ña hatun yachakkuna kapankichik. Kikinkuna ñanta charipankichik, ñanta charinkapa yachakupashkankichik, shina kashpaka yachakkuna kapankichik, shina kashpaka tukuyllami kay kichwa ñukanchikpa kuri shimitaka kutin tikrashpa wiñachina, ima kashpaka kutin tikrashpa tarpuna, kutin tikrashpa tukyachina, sisachina, kutin tikrashpa pukuchina kapanchik. Imapak? Ñukanchikpa wawakuna, ñukanchikpa kawsay, runa kawsay kuyaylla wiñarishpa punchalla kankapak. Ñukanchikpa kawsay kuri shimipika chusku shimimi kuyaylla ushay shimi kapan. Ninchik pankalla. Imatata nisha nin pankalla? Ñukanchikpak ima llakikuna, unkuykuna chinkarishka, chaytaka sakirishka, pankalla kapanchik, pankalla yarin ninchik, pankalla. Chaypak kati shimika kapanmi munaylla, munaylla kapani, munaylla mikurkani, munaylla purini, munaylla rikurini, munaylla kapani. Kuyaylla, kuyaylla rikuripani, kuyaylla kawsapani, kuyaylla ñuka wawakunawan kawsapani, kuyaylla runakuna kapanchik, kuyaylla kapanchik. Punchalla. Punchalla kashpaka Inti Yayashnalla punchapampami kapanchik. Punchalla. Ñukanchikpa ñawi punchalla. Ñukanchikpa shunku punchalla. Ñukanchikpa churakunakuna punchalla. Kuyaylla, munaylla, pankalla purinakunkapak. Chay chusku shimimi ñukanchikpaka kuri shimi kapan. Chay chusku shimita kunanka kikinkunapa shunkupi hapinkapak, kuyaylla shinchi nipashunchik, kaparipashunchik. Kikinkunapa kawsaypi hapishpa, makikuta shunkupi churashpa nipaychik: Pankalla yarin. Nipaychik. Pankalla yarin. Shuktapash, shuktapash, tukuy shunkuwan yari. Pankalla yarin. Kunanka ña kutin tukuy shunkuwanllata shina munayllami yarin. Munaylla yarin. Kutin, kutin, munaylla yarin. Kunanka ña kutin kuyaylla yarin. Kuyaylla yarin. Kuyaylla yarin. Kuyaylla yarin. Shina kuyaylla kakpika, karikunatapash warmi mamakunaka ninkamari, kuyaylla rikurinkika, maymantata shamunki ninkamari. Kutin shinallata warmi mamakunatapash, halaw kuyaylla kapankika, shinakutaka chaya, chaya, pay imakutata pay mikuparkanki nishpamari nirinka, kuyaylla warmikuta charipashkani nishpa. Kuyaylla yarin. Kunanka ña kutin ñukanchikpa tukuy yuyaykuna, kawsaykuna punchapampa kankapak, punchalla yarin. Punchalla yarin. Kuyaylla yarin. Punchalla yarin. Munaylla yarin. Pankalla yarin. Kay chusku shimitaka ama kunkapankichikchu. Kay chusku shimitaka tutamanta hatarishpa, shina chay makikuta shunkupi churashpa, shina yari rimapaychik. Tukuy shunkuwan shina rimashpa kapaychik. Chay kanllakuman llukshishpa, kanlla patiokupi shayarishpa, yurakukunapa ñawpakpi shina, o wiwakukunapa ñawpakpi, ñukanchikpa wawakunawan, warmikukunawan shina rimaripashun. Chaytami, nachu, mishukunaka, nachu, nin, oración del alba nin, nachu? Oración del alba nin. Tutamanta pakarita kuyaripashunchik tukuylla kawsakkunawan. Chashna kachun, mamakuna, taytakuna. Yupaychani mamakuna, taytakuna. Kay churukuta karaway, churukuta, chay ñukapa churukuta. Yupaychani. Ña yaripankichimi, nachu? Churukuta wakachikripani. Shina kashpaka nipankichi, ima, chay ñukanchikpa kuri shimikuta, nachu? Inti shamukunman rikushpaka mayhan shimitata nina kapanchik? Ajá, ya. Inti llukshinman rikukshnalla kashpa kaparipankichi, nachu? Kinsa kutinta. Kunanka ña kutin Chinchay suyuman rikushpaka may, ima shimitata rimana ushapanchik? Ña, shinaka kinsa kutinta, kuyaylla yarin, munaylla yarin o kuyaylla yarin, mayhan shimita? Kuyaylla yarinta? Ña, shinaka. Vaya. Bay. Kunan Kunti suyuman chimpashpaka ima shimitata paktachina kapanchik? Bay. Munaylla yarin. Munaylla yarin. Kunanka ña kutin Kulla suyuman rikushpaka ima shimitata rimana kapanchik? Pankalla yarin. Pankalla yarin. Pankalla yarin. Pankalla yarin. Yupaychani. Kutin hawaman rikushpaka imatashi nina kapanchik? Achiklla yarin. Ña. Hawaman rikupashunchik kunanka. Achiklla yarin. Achiklla yarin. Achiklla yarin. Kutin allpa ukuta rikushpaka ima shimitashi, ima kuri shimitashi nita ushapanchik? A ver, mashi Gonzalo. Kichwólogo, imakuta yuyakupanki? Kunuklla yarin nikunmi. Ima shimitata nina kapanchik? Ima kashpaka allpa uku pachatami ninakupanchik. Uku pachata yuyashpaka imatata nita ushapanchik? Uku pachaka imata kapan ñukanchikpaka? Mushuklla yarin. Porque mushukyanchik ñukanchikpa kawsayta, uku pachapika mushukyaytami mushukyapanchik. Nachu? Chayka mushuklla yarin. Ña? Bay, yuyapankichi. Mushuklla yarin. Mushuklla yarin. Mushuklla yarin. Kutin ñukanchikpura rikuripashunchik, ima kashpaka ñukanchikka yanantinmi kapanchik, ima kashpaka ñawikupura rikuripashunchik, ñukanchikpura tukuylla muyuntin rikuripashunchik. Chay shina kashpaka, yanantin nishpa rikuripashunchik. Yanantin. Yanantin. Ari, ñawipura rikurishpa, ñawipura rikurishpa, yanantin niripashunchik, nachu? Yanantin. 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 Kuyaylla yanantin tukushpa kawsapashunchik, yupaychapanchikmi mamakuna, taytakuna. Chashnami paktachipashkanchik kay ñankuta. Yupaychani.